Sau gume kau, ya Christmas tew wang a hegui ma lei be kau la mei, chipau kau lei, nang du i aigene sampei si bam lei. A kilung kelak ge apeu gadibe ziegene i rang sau gume, leu du haimena rang lei. Apeu gadi ya Christmas tew lak lei, kaseube kau du lamui. Apui gadi Christmas sa sangne apui gadi Christmas tew lak lei, kau du lamui. Asime gadi tew lak lei, akiname gadi tew lak lei. Aki ge ziemmena nsang tadi ya Christmas tew a hegui ma lei, henai ku ma lei, kaseube kuram du zina kekie lamui lei. Kedei peirei ge Hera ne lung aibe luage, Hera ne ziemmena de ndam aibe luage, pa ring a lu de pa sai rabe tingnai mipui kesang hang kesangbe, Hera ne ndam ai dibe sai sui ze mai kat ma, mai kat kane hang kat hangke lei ze, zai nang i lei ze tat kam rabe zina lei. Leu du, nang ze Christmas sa tat rabe kau mei, Christmas sang tat rabe kau mei, a si mak ka. Leu lia mai kat ma, mai kat kane nang i anui haimena tat kam rabe kau nia lei. Chiziegene tat time tat ti bam leu zu, a kilung kelak ge zina nsang ma lei, ya nai ku ma Christmas wang a hegui ma lei. A sipeu ga lei, a sipui ga lei, apeu ga lei, apui ga lei, kina ga lei, be ziegene, ya Christmas hegui ma lei be kau bam na, namai i ai topic dam keube. Hera pe pî bang gene ndam suibe gene su ze i keloibe kechang Hera Jisu Khrista, pe peu talamme tat dai dibe kechang i dam aibe ge ngking kam mai ni lau. Dezaine, nang i lei ze eu lei. Kedei peirei ge Hera petâu pe ge bam bei ze, zai ziemmena dage lung ai ra peting pekak kat runne hang pei kau lei. Kane mai kat ma mai kat kane nang du i du tat kam mu lei kaseube nang si lu ze, kesai ane haimena gu hepau de lei. Mai kat ma mai kat kane i du sai gu, nang du sai gu, zai pa du sai gu, haimena sai kam rabe lei. Ndaizeu mi kedi kedi officer tew ze bam leu stu, kesa rangkang pe heu pe gu heu ra ne pesu nri pat ngam lu buibe ma lei. Kane, Hera ne pesu lungkeube mai ge pe tingnai mipui hang riabe tingnai mipui wangchang dezai na, ndaizeu mi pe heu ra bam leu stu, kelak i bam leu stu, pa du sai ra chang lei. Chiziegene Christmas kaseube ge, anui hegui ze Christmas tew mi ra lei, zebe rang lei. Ya kidung ge sai rimna zie Christmas tew lak lei, aseu ma ra lei. Kane chuna sau gume ki kelak ge kesai keteu du ga, pe pui pe peu, pe sa, pe name, ring samrap bamme ki ramme lei sa mak ka, zai chuna ring ze bamme leine, Christmas ting ge anui Christmas tew mi tew rabe kau lei. Christmas tew mi tew ze, anui kedei peirei lung ge keket ze hung mi hung ze, ngau talap kai di chang ne, mi lung neu ze ya zang seu na pau seu lei kaseube, ya sie sai de lei, hairo du wang lak ke lei kaseube anui tew mak ze. Ringme luage Christmas tew bine tew zun tew zai keket ze hung chî nggia si ze bam ra hangge, ya Christmas tew wang ra ni lak ke lei ze kaseu ze bam leine du. Namai pe pî bang gene su ze petun kechang i dam keu ge, ngking tut kai dezaine, anui mâ pela leine lam si kam lu ze Christmas hang du hegui zai Hera da ziegene, anui hegui ze lung gu lei be i numai lei. Chiziegene, i ne study tewpat lube i pesin perin tew ze i rangkeu gu lei. Apau gene ngking lu ze anui haimena kesang kanzei kapelim ge lung a lu zai Christmas wang ra hegui bam lei ze, pa rimba si lu hegui ra haimena chiziegene i apau gene ngking lu ze, tui si ra hangge i dam keu lei. Ngka Christmas season peting wang dip sai si ze, Christmas pau ni lui ra hang ziegene, rangkâng kakedap kau du lamui da, zai rangkâng hip kau du lamui da, miki ansok peret ze bam kam de lei. Chipau ruage miki duîme ngau nchang mak kai, hangcham ma pelung wangchang mak kai, ya Christmas wang ra hegui ma lei be kau du bam mu lei. Christmas wang rabe rimba si sa makbe ziegene, miki dungme tew nsamrap sang nsamrap kaibe runne Christmas mak lei. Kane, Hera da daigum tak tew tu ramme, daigum tak tewbe gene anui Christmas sebe tew me kaseube mâ pela leine si tun rui ra hangge, i aigene, keduibe tew ze, i pesin perin pelang pelang tew ze, i dam keu lei. Sene haimena ngking zun lu, Hera anui hangge wangkeu rapeu, sau mei daigum kau mei anui si ntia ra lu ra hang ziegeneu be i aine rang si lei. I Hera sam dam mai ta dibe le ting kena tat ti da. Leu du, i Hera sam dam dai rabe hangge, peting pekak pie dege hungbi dibe ziegene, mâkum ne herasam anui ’ngking wang dai ke lei. I herasam ketai lube ramme la ba lamui rei, leu du i herasam dam mai dai mak ge. Anui Christianme ne Christmas tew ra hegui ze bambe ting wang dibe sai sui ze, Christmas hegui ze bam ge, ziemmena kekieme Christmas rimba si mak ge, Christmas tew du kekie bam lei. Chiziegene Christmas rimba si mi le ra hangge, i damkeu ra ning di de lei. Chiziegene i Christmas rimba si mi ra hangge, dam tat ti zai na, herasam ze i dam wang la ku da de, herasam mâ ne mâkum ne anui ’ngking tia ra ze ’ngking wang dai ke lei be i rang lamui lei. Herasam i ketai lube ramme, nangnui ne request tewbe ramme i dam ka mak du, i du lamui ri lei, i sika lamui lei, leu du. Nai kum mâ ne ka Christmas ting wang dibe sai sui ze haimena ne hegui ze bam sai sui ze Christmas gu season, daigumbe Christmas tewbe ge daigum ku mi sebe anui si wangchang ra i damkeu gu lei. Christmas wangbe gu ze, teptun gene dam tap te dam mai ga anui situi ma ta di di lei. Christmas pau sai kum tew wang daibe du pa rimba situi ma, pau sa hangge Christmas tew wang daibe du pau sai situi ma. Christian kekie ze anui Christian tew wang di bam de lei. Leus du Christmas rimba si sak makbe ziemmena kekie bam lei. Chiziegene Christmas rimba si mi hei de si le ra hangge i hemai â Christmas o dibe sai sui ze i damkeu gu lei. Damkeu dezaine, pesin perin pelang pelang tew da damkeu da, seu da ga, hemai gene dam tap aseu ze i dam mak gu lei. Christmas gu lam dam rabe ze, kedei peireige mâ gabe gene, Hera gene, Hera ne mâ bam ra teleu bei, chigene bam su ze, pesin perin tewkeu ze, Eve nai Adam gene, dagene piakeu ze, piakeu lu ze, Jisu Khrista lungkeube kechang, chigene pa lungkeu gai lu ze, kedei peireige pa sai dai lu. Tew su lau, tew su lau, tew su lau, dei su laube rang ap leine pa rangkam a lu ze, pa tat dai dibe gu kechang i rang wang gu lei. Chine i topic tew ze rangniang rang wang abe ziegene, nai ka tew ze pelang pelang i tew ze rang wang gu lei, chine namai, nai kum mâ ne herasam na rang wang a pekak ga de lei, chiziegene anui hera sam gu lam, Christianme gu Bible gu herasam lam i ’ngkia ria ze rang wang gu lei be aigene rangsie bam lei.